بولو، 1000 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے، 1100، 1200 روپے، 1200، 1300 روپے، 13، 1400 روپے، 14، 1500 روپے، 1500، 1600، 1700 روپے، 1700 روپے، 1700 روپے، 1700، 1700 روپے، 1700 روپے، بچو۔ آئیے بولو۔ ایک، دو، تین، 3 روپے، ایک، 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 ایک۔ بولو، کیا کرو؟ بولو، 500، 600، 600، 600، 600، 700، 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے۔ بولو، 700 روپے، بولو نا۔ بولو، 700 روپے، یور نوٹ بولے۔ بولو، 700 روپے، 700 روپے، 750 روپے، 750 روپے، 750 روپے، 800 روپے، 800 روپے، تم کو پکڑو۔ کام نہیں کیا۔ ایک، بولو۔ بولو، 700 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے۔ ٹھیک ہے، اچھا مال دیکھ لے۔ 800 روپے، کٹ کرو۔ یاد ہے؟ ایک، دو، تین، چار، پانچ، پانچ، چھ، سات، آٹھ، چھ، آٹھ، آٹھ، آٹھ۔ 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 600 روپے، 600 روپے، جانے کے بعد 600 روپے، 600 روپے کرو، 600۔ آرنور آتا ہے۔ ہاں، چلا کے چلو۔ ہاں، چلا کے، چلا کے۔ ایک، دو، تین، چار، پانچ۔ چھ، یار، چھ لوگ ہیں، چھ۔ بولو۔ بشیر بھائی۔ آ گئے ہو، جلدی آ کے بولو، پٹ بولو۔ بولو، 500 روپے سب کے۔ بولو، 500 روپے سب کے۔ بولو، 500 روپے۔ او بشیر بھائی۔ بولو، 500 روپے، 500 روپے، راجا۔ اے بچو۔ بولو، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، سید بھائی۔ 500 روپے، 500 روپے۔ بولو۔ بولو، بابا۔ بولو، بولو، 300 روپے، 400 روپے، 400 روپے۔ ہائے مالا، ہائے مالا، گارنٹی مالا۔ 400 روپے، 400 روپے، 400 روپے دے رہے۔ بولو، بولو، 450 روپے، 450 روپے، 450 روپے، ببو۔ اے ببو، آ جلدی آ۔ ارے، ارے، ارے۔ اے ببو۔ اے بنیا، بنیا۔ 450 روپے، آ جلدی آ رے۔ ارے، ارے ببو۔ یہ بڑی لینے لگے۔ بولو، 450 روپے، 450 روپے کر سکتے۔ آئیے، بولو۔ ہاں، چلا گیا، چلا گیا۔ چار، یہ چار بولو۔ چار بولے، چار، آٹھ بولے، تو آٹھ، کیا کرو؟ بولو، 300 سب کے۔ بولو، 300 روپے، اس میں مل گیا۔ بولو، 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے۔ چار کرو، عرفان کو چار، ان کو چار۔ وہ رے، ادھر کی چار بولے تھے۔ یہ وہ، وہ، دو، چار، چھ، آٹھ، نو والے، نو سے۔ یہ 32 ہے نا؟ ہاں، وہ ہے۔ سات ایک 32۔ ہاں۔ 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 300۔ بشیر۔